غبیارُو ن٘وسے یود نہ رگُونُو تھود۔ شِنگی رگی شِنگی شُوب لا۔ ری نہ ری تھُوکپا مید، بُو نہ بُو تھُوگید۔ السلام علیکم۔ سیاچن ٹائمز چینل کھہ نہ پروگرام سودے چن بلتستان جُو بیس لہ کھورے غلام عباس سودے تھونسید۔ ن٘تی بلتی تملونگی ژھرِنگ یو 18 دی ریسی پروگرام پو اِن۔ سیاچن ٹائمز چینل کھہ نہ دی تملونگی فشدپی پروگرام پو لا چیار یقس۔ دے ژھرِنگ گوپی پروگرام کُنِنگ نُو جوا بیاسید۔ دوسے لزبسے زیربی رگوسپا مید۔ بلتی سکت تبتی سکتی شڑہ اِن۔ ن٘تی دی سکت پو تبت، لداخ، دونگ مینما ینگ ینگ سا یُول منگ فوینگ زیربی اِن۔ لو بگیا نہ ستونگ رگلفی زا لہ، توس نمزا لہ سا ژامژے بسورو سونگفی نہ سی، بلتستانِنگ نُو ن٘تی سکت پو کھوری یرامِنگ نہ سترانِ٘نگ نہ ڈریدفا مید۔ عربی فارسی سکت ن٘تی سکت پِنگ ڈرِمس، اما بلتی سکت پو علمی سکت اِن زیربی دے ژھرِنگ مہ تھونس۔ چِکپو ن٘تی دی سکت پے ربیجوخ پو، یعنی اگے ربیجوخ پو ستورس، نِ٘یسی کھہ ن٘تی سکت پِنگ نُو شوقبو ربے سا منگسے مہ سونگس۔ خسُومی کھہ سکولی فلُونگی شوقبوئی سا بلتی سکتِنگ مید۔ خپیرو زدُوسے جوا بید۔ سیاچن ٹائمز چینل پو مہ یا تونگوے فری کھرولفی اِن۔ زیربارے ن٘تی سکت پو لہ شنگ لزوقپا۔ ن٘تی ٹھِم نہ تملونگ ینگ ن٘تی برِنگ کولجوخسِنگ کھیونگما۔ خیر، دیرِنگ جوا بے گومو گوے ہی تملو نہ دوی فشدپو۔ شِنگی رگی، شِنگی شُوب لا۔ دُونی پروگرام کُنِنگ نُو یا تمژھیر پو زیربا سا اونگسید۔ بلتی دی تملون٘ینگ نُو خپیری بیور نہ جوخ پو ژا مین، خپیری ہرکنگ پو لیئی خُوم لہ زیر یودپی اِن۔ دی تملوی زیرجوخ کوجوخ نِ٘یس یود۔ چِکپو ستروق رگو نہ نن٘ی سِر اِن، دو ایکھہ ژھور مہ چُک۔ ن٘دانگ لہ ٹھریلبا ژھیربا زدوکھر تھونفی کھہ ہرژق، رگہ دُشمن لہ ہلتنمو مہ ہلتون۔ ن٘تی تھبکھی تھمبی دی ٹھریلبا چن سِر پو ایکھہ ن٘ون مے سونگ نہ، رگہ کھن لہ ژھیربا کھوقکھول گو، می رگہ کھن لہ رگان٘و نہ ہلتنمو تھونگمو ژا گوے اِن۔ تم لسی رگلبا یودپا رگلس۔ دو چھون ہوچو بین مہ کھور۔ شِنگی رگی، شِنگی شُوب لا۔ بیور پو ینگ یودپی اِن، نِ٘یسی گا دی تملوی کولجوخ پو، رگوئِنگ نُو دوغو، کھیُود پو، جاس پو، بیاتھب پو چنگ میدپی می نہ بر لہ چھون کھفونگ چی تان٘ین کھورید۔ یاری سی نہ ن٘ا سی کھوے کھہ سمنگستے ستدے مین نہ فُودے تنگما مید۔ یا کھو سی زیرید کھونگ نہ ن٘یانگ یاری سی نہ لق درے سونگسے مین نہ کھٹپا مید۔ تا برِنگ ینگ ژوخپو شنگ ژھور یودپی ژھرمے جُوکسے کھونگ دُوم چُوگید۔ دُوک زے بید۔ ژھرمو لہ کھونگ نِ٘یسکوے ہرتخپا یود۔ بُو نہ بُو مین ہلتن ہلتن سونگس نہ گو رگیلبی اِن زیربو۔ دے وخ لہ میونگسی دے شرگو فلق مید پو لہ زیربی اِن۔ برِنگ ژھرمہ ژھونژے جُوکفی وخ لہ اِن زیر۔ یوبِنگ نُو کھیری بروس کھٹپِن۔ یا ہُوم پوے چوق برِنگ دُوم ڈرل بیوس۔ چا ن٘دانگ چن چن یودپو ایکھہ ن٘ون چُوک وے۔ شِنگی رگی، شِنگی شُوب لا۔ رگی کھورے یود زیربی ہُوم پو ہلتون، شُوبِنگ نہ فیونگسے مہ ہلتون۔ دو ہلتن نہ ایکھہ ن٘وزِن سونگ ینگ رگیُو ہلچقسی مین نہ شِنگی اِن نہ۔ دیرِنگ جوا بے نِ٘یسے ریسی تملو نہ دوی فشدپو۔ غبیارُو ن٘وسے یود نہ رگُونُو تھود۔ دی تملو دیژے مہ چھُودپے مید۔ ن٘تی جق زیری کولجوخسِنگ نُو زیرید، بلبی ہلا کھیانگ ایشن تھود ہے جُوک لہ ن٘وا گوے اِن۔ کھوقکھولی جُوک لہ رگان٘و یود۔ ژھن پو رگلبا نہ تھہ سنگسید۔ غبیار پو رگلبا نہ رگُون اون٘ید۔ دی کڑونگ پروگرامِنگ نُو جوخ نہ تم سکنگ لہ زیربی اِن زیرے مہ خسوم ہیمی یود کُن۔ تب پو زدُوس، حکمت نہ روزی، عمل نہ رونگ کھنگ۔ دی کڑونگ، دی ٹھرِم پو، یعنی قانون پو لدن چُوک کھن اشی سی فچوسے یودپی اِن۔ دنیا لدن فیکھہ نہ دیرِنگ تھونے من گوین ن٘تی مِک کُن لہ تھون٘ین سہ یودپی اِن۔ بلبِسی وخ لہ سکیانگ سکیانگ بین کھورسید نہ نسو اونگما اونگما ہرکب لس نہ کھو کھول نہ کھو کھتھُوک گوین گوے اِن۔ تا بلبِسی وخ لہ، جوانی وخ لہ رگوے کھہ دوخ بُول ژھِک ژھڑنگ لم تھق نہ ژھوق تھنگ کُن چدسید نہ دونگ نہ رگولسید نہ ژھے جُوک لہ تھدکھہ رگان٘و گلابی ربمی پی ژھرِنگ کھو لہ دُوکپا گوے اِن۔ خپیرو زدُوسے جوا بید، بلبِسی لزا لہ جوانی دہنے نسو اونگمو، غبیار رگلفی لزا لہ ستون رگُون اونگمو نیمہ پق سلفو ٹھیم چی اِن۔ دو لہ غبیار لہ نِت چھق لہ مہ ہلتا، ژھد لہ مہ ہلتا، ژھد لہ مہ جِکپا، ڈریم فرق یو ژا ہلتوپید تان٘ین مہ کوربا، خنم فصل سہ فصل کُن چھون چھُوزن گو مہ چُوکپا گیدسید نہ رگُونو یانگ لہ ینگ چی جُور یو؟ گو لہ جوا بیاسید، دی کڑو غبیار رگُونی نرفہ نہ ن٘تی رگُون تون بے ژھرِنگ سہ زیرے یودپِن، انسانی ژھے گو لہ ژھے جُوگی سہ خسمبہ بیوس زیربی جلتہ اِن۔ ن٘تی مِک کُن لہ ستونگ ستونگ پو تھون٘ین سہ یود۔ کنگمو کنگ رزین، رگوے کھہ گٹُو مید، ہلتوا لہ مِنڈُو میدپا سواق زیرفی ژام ژام پو دوسے رگیاستری دی یُولی کھقسی اشی لدنے یود۔ علامہ اقبالی کسل یود، شمشیر و سناں اول، طاؤس و رباب آخر۔ ستروق رگو لہ زِک ژھڑنگ نہ دوقسپر پو ژھے گو لہ تھیاقسید نہ ژھے جُوک لہ رگان٘و رنگ رنگ گوے اِن۔ ژھے گو لہ تھدسید نہ ژھے جُوک لہ ن٘وا گوے اِن۔ دی تملو بِنگ نُو یو زیرے یودپِن، غبیارُو نُ٘وسے یود نہ رگُونو تھود۔ دیرِنگ جوابے خسُومی ریسی تملو نہ دو بی فشدپو۔ ری نہ ری تھُوکپا مید، بُو نہ بُو تھُوگید۔ دی تملو گوپی تُوسی نُو ہرکونے مید نہ ن٘وزِن گوا میدسُوک، گوا میدپا۔ چا زبانہ دُونمی تُوسی دوسے ژوخپو گوا اونگمو بدونگو میدپی۔ لزا ریڑے سہ رگیاخ لم کھورے کنگ درُول تنگسے مہ فوغیدپا۔ بُو نہ بُو ہرکونے مید نہ تھُوکپا میدپا۔ دوسے بیس یری لہ بیُونگمو بلبِسے ستونو جق جق لہ تھُوگید۔ دی تملوی اصل ہرکنگ پو دو اِن۔ مثالی بزوے کھہ مندہ چِک بیسپا اِن، نیمی شیس یری ڈرونگ لہ تھون، یری یولینگ تھون، یان٘ی کھو لہ نوری بیاس، بلانگسے مِنس، زا تھُوکما روخ چی بیاس۔ کھوے شِدیا یری دے نُورو بی یا بنگ لہ زدے لوقپا مید، چا کھو بیسپا لہ۔ اون٘ا بُو نہ بُو لہ شِسہ مید، بُوسترِنگ لہ سکیسہ مید۔ بُو مہ تھونمی ملژھے سہ مید۔ دینے سہ جق چی تھونمین یانگ دے بیسپو بی ڈرونگ لہ تھونید۔ دے وخ لہ کھوسی یری گوپی نورو بی زدے لوق بید۔ یا گاہے گاہے دینے سہ گوید، نیمی شیس می بیسپا یا کھو یری یولینگ یری ڈرونگ نو بیسپا ڈرونگ لہ تھونید، یان٘ی کھو چِک چی خسمسے، کھسمن شیسے، کھو بدسے سکورید۔ کھوسی دے کڑو ایتو یغید۔ دی کھور بی خنم، یانگ کھوے یولینگ ڈرونِنگ تھونمی سہ وخ چی تھونید اِن۔ دے وخ لہ یانگ بے تھب میدپا یانگ۔ خود ن٘تی مِک کُن لہ تھون٘ین دُوکسے، یانگ ارا ڈب ملسے لہ تھونس۔ چِک دے برِنگ نہ اونگسے یانگ لہ لقپہ مِنید۔ السلام علیکم، یانگ لہ ن٘ا ن٘وزِن مہ سونگا جُو، فلان دے لو لہ ن٘ا سی یری سی سبق زیرفِن پا۔ دے وخ لہ کھوری بُو نہ تھُوکپا ژوخ شیسپِن۔ دی تملو بِنگ نُو یو ژھور تنگسے یودپِن، ری نہ ری تھُوکپا مید، بُو نہ بُو تھُوگید۔ دوی فری زیرے یودپِن، نورو بیوس گا سُو لہ سہ، کھیُودپی تھیگی کھہ مہ لہ سہ، خنوتپا مہ بیوس، ژخمہ خدائی بلنی کھہ۔ یا، دیرِنگ خپیری ژھیر پو سہ مہ یہے یقس۔ ایرے سی ینگ تملو خسُوم جی فشدپو کھورے اونگ کھن دے من پو یس جُو۔ خدائی فخرِنگ۔